Vincent Katha. Hii place ya hapa hivi kunaitwa Ngei Ntethia ama KK. Tuko karibu na airport ya Isiolo County, tuko karibu na Isiolo County na Meru County. Mahali ambapo tuko hapa Ngei Ntethia, ile changamoto kubwa tunapitia. Hapa hakuna stima, hakuna maji, hakuna barabara. Viongozi wetu tuliwaona tu wakati ambao walikuwa wanaomba kura, hiyo ndio mara ya mwisho kuona. Tunaonanga tu wakikuja kuomba kura, as long wametuomba kura na wamepita. Tunasikianga tu wanasaidia place zingine, hapa hatujawahi ona. Tuseme hapa kumenyesha, hapa hii barabara hauwezi pita, hii barabara ya inaitwa barabara ya kutoka Isiolo, kutoka airport ya Isiolo kupanda karibu na KK Primary School. Hiyo barabara huwezi pita. Changamoto ile kubwa ambayo watoto tuseme wanapitia, watoto tuseme kumenyesha wakiwa shule. Hapa hivi juu kuna mtaro kubwa ambayo maji inajanga kukinyesha. Ile changamoto kubwa wazazi hata wanahofia kwa hii area, hiyo maji inaweza pita nao watoto wakipita. Hiyo maji ikikuwa mingi, watoto wanaweza enda na hiyo maji. Saa zingine hata watoto kutembea kwa hiyo barabara inakuwa ni changamoto kubwa. Tuseme walimu hata hawezi fika kwa shule kuwafunza watoto mapema, sababu kuna changamoto ya matope. Changamoto ingine ni kiangazi. Hapa hivi hatujawahi ona maji. Maji tunaenda kutoa kilomita mingi, tunaendea maji Isiolo, na ni mbali sana na mahali ambayo tunaishi. Hapa hivi stima naye ni shinda, tuseme hata tumepewa hiyo course, hiyo course ambayo tunakuja kupewa, tuseme hiyo course kama ya salon, kama hauna stima, tuseme hiyo blow dry huwezi fanya, vitu zingine haitatusaidia. Kwetu Karethi, ningeomba mahali ulipo usikie ya kwamba kuna watu walikupigia kura, mahali kunaitwa KK, KK Ntulele, ama Ngei Ntethia, hiyo place yote haujawahi fika. Tunasikianga tu, tunakuonanga kwa TV, haujawahi tufikia. Tufikie tafadhali, usikie mahali ulipo, ukuje utusaidie. At least utuletee hata kisima, ukishimba hata mbwao moja, KK ama Ntulele, ama place ya huku Rwanda, sababu mnatuita Rwanda, tutasaidika. At least na barabara ututengenezee, lakini wakati wa kura itafika tu, mtakuja kutuomba kura. Sasa msikubali hiyo wakati wa kura mkuje kuomba kura, kujeni mapema muone watu ambao waliwapea kura. Uni mbitwa Frida, nika tukwira mheshimiwa wetu Karethi, naye atubwithiri barabara cietu ciathukire, tuti barabara, ana baitu baita cukuru, baita cukuru, ontu athii turatite kubwithikirike class eight, ana baita na tochi, nontu baita kuthoma utuku, mwana inya barabarene ino awatirwe inyi muntu na akaripirwa barabarene, na tutimenya nuu, na ncha barabara ni umwe na kithakene iri, ana uti stima, cukuru nara kwongo baetaa kuthoma, baetaa kuthoma na tochi, bara baroka rukiri baetaa bakathoma na tochi, cukuru ya KK. Uti stima, na nche twi mwankene Isiolo na Meru, Kawira Mwangaza, amwe na Karethi, na Kiraitu Murungi. Atwaburamba bwire bulithiri barabara ya KK kuma au kowota monka wita KK cukuru, babo tubwithiri barabara. Ana baari ba cukuru batu inya aciari atustukaa mono, inya arochia bara bena ana ba cukuru. Atustukaa na nche mwana omba gutuika inya akabipirwa barabarene umite cukuru. Na nchi kithakene. Inya ngo karinga mbicha wona, kwongo kithakene, atogori Karethi, na Kawira Mwangaza, na Kiraitu Murungi, ina waetire, atwaburingire kura baura, bau bantu ba Meru County au, KK, tuti antu tue kana ina buri. Ontu yao nukwona nchwiri ciakwa ithuki uu. Au ti saloon. Nkienda kubwithi njwiri, mbina ma Isiolo County uta kubwithi njwiri ciakwa. Mwana okwa akienda kwenjwa kiongo, twina ma Isiolo. Nao twarire thina, ukikira kiratu kiongo giguthirira njirene nontu bwa barabara kuthuka. Witwa itiranga wa imaiga na miti njirene nchi mitine turi. Atugurikira ituri na Kawira, tukuringira kura ina waetire. Kawira Mwangaza itukwona etetheria na. Ni ntumi kagaro ti kwiyana ikundine, ontu aki kietu kia Young Mothers ututethi inya batu twinuka ya na bangi. Simu ya Mutunga inya tutimumenya, twamonire ntuku imwe ira ayite kuri guturomba kura, kuma au tutamona ringi na tutisinya etire. Inya thaima MCA bonthe, Kawira Mwangaza ateya, Mutunga ateya, Kiraitu wengwa, inya tukaurutha ina rangi iriku? Noka tumwona TV-ini atunia, atunia nau. Noka tumwona etunia. Noka tumwona Kiraitu ashansheni nau bana Kawira Mwangaza, tutabona kuma na Kawira ya kuromba nao kura. Na Mutunga wengwa, Mutunga tuwire omwona. Aita kuya turomba kura nao. Riu atwonere atunere TV-ini, tumwona TV-ini atunere. Nontu bakuria mbeca cietu, na ati kuya tubwithiri barabara. Ati ukuria Mutunga ri, tukuringira kura inawe etire. Mheshimiwa wetu Mutunga, na ati kwaere.